Piède èl tièsse, s'affoler. L'ome pièd èl tièsse, l'homme s'affole. Adjinci, agencer. Èle adjince bén ç' môjo-là. Elle agence bien cette maison-là. S' mète a gn'nous, s'agenouiller. Èle si mèt a gn'nous, elle s'agenouille. Fé ène saqwè, agir. I faut fé ène saqwè por li. Il faut agir pour lui. Claper èchène, s'agglutiner. I sont clapés èchène, ils sont agglutinés. Agrandi, agrandir. Èl famîye s'agrandit. La famille s'agrandit. Doner in côp d' mwin, aider. Dji m' va lyi doner in côp d' mwin. Je vais les aider. Rèmoûre, aiguiser. Èle va rèmoûre èl coutia. Elle va aiguiser le couteau. Vîr voltî, aimer. Djè l' wè voltî, je l'aime. Alignî, aligner. Il aligne lès pikèts. Il aligne les piquets.